ወካዕበ ናስተበቍዖ ለእግዚአ ኩሉ አምላክነ አኃዜ ኩሉ ዘይነግሥ ለኩሉ ዓለም አቡሁ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሐዋጺሃ ለነፍስ ወመፈውሰ ሥጋ ዘያወርድ ውስተ ሲኦል ወካዕበ የዐርግ ዘይፌውስ ቅጥቃጤሃ ለነፍስ ወበእንተ ኩሎሙ ዱያን ከመ ኩሎ ይፈውስ ወያንሥእ ዘውእቱ ሥሉጥ ላዕለ ምሕረት እግዚአብሔር አምላክነ። ጸልዩ በእንተ ዱያን። አቡነ ዘበሰማያት። እወ እግዚኦ አምላክነ አኃዜ ኩሉ ዘይነግሥ ለኩሉ ዓለም አቡሁ ለዋህድ ወልድከ ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚእነ አኃዊነ ዱያነ ፈውስ ወለእለሂ አጋንንተ አውፅእ ወለእለሂ አርኀቁ ደዌ ናዝዝ ሕማማ ለነፍስ ሐውጽ ወኩሎ ፈውስ እስመ ትክል ወጽኑዕ አንተ ዘትገብር መድምመ። ተሣሃለነ እግዚኦ ተሣሃለነ። ዘ38 ክረምተ መጻጉዕ አሕዮከ ወአልዓዛርሃ እሙታን አንሣእከ ወለዘአሐዱ ለእሙ ጸጎከ ወለዘእንተ ደም ይውኅዛ አሕዮከ ወለሐማተ ጴጥሮስ እምፈጸንታ አንሣእከ። ከማሁ ዲበ እሉኒ ዱያን ግበር ትእምርተ ዘሠናይ ወፈኑ ላዕሌሆሙ ነጠብጣበ ምሕረትከ እስመ ጠል ዘእምኀቤከ ሕይወቶሙ ውእቱ ከመ እሙንቱሂ ተንሢኦሙ ይሰብሑከ ምስሌነ ወናልዕል ስመከ ኅቡረ በዋህድ ወልድከ እግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘቦቱ ለከ ምስሌሁ ወምስለ ቅዱስ መንፈስ ስብሐት ወመለኮት ወክብር ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን።